पत्नी ने पति के किए टुकड़े, फिर उसे नीले ड्रम में रख के सीमेंट डाल के जमा दिया। अरे दादा! इसीलिए कृपया सावधान रहें, अगला नंबर कहीं आपका ना हो जाए। सही कहत हैं। बचने के उपाय, हर समय चौकन्ना रहें, पत्नी से बहस ना करें। खासकर सास लोगों से मेरा निवेदन है, बहुओं से उचित दूरी बनाए रखें। मैं तो उचिते दूरी पे रहत हूँ। और आगे देखी का लिखा बा। घर को ठीक से चेक करते रहें, अगर घर में नीला ड्रम हो तो उसे फेंकवा दें। अच्छा, तो खैर मोरे घरे तो है ना नीला ड्रम। और आगे का है? अगर सीमेंट की बोरी घर में रखी हो तो उसका टीला बनवा लें और टीले से मुटुर मुटुर घर की रखवाली करें। सीमेंट के बोरिया तो बची रहेउ, लैट्रिन बनत रहेउ तो वही में बची रहेउ। का करूं, फेंकवा दूं का? नीला ड्रम अर्थात खतरे की घंटी। अरे, कोहू है? केहू है, बोलावत है। अरे, घर में कोहू है? अरे रुक जा भैया, आवत हूँ। कितना टाइम लगाए हैं? हाँ भैया, नीला ड्रम! न्यूज में बतावत है, नीला ड्रम अर्थात खतरे की घंटी। अरे दादा! तब से हल्ला मचाए हैं, तुम लोगन के सुनाई नहीं दे रहा है। ले, हई पकड़ा अपन ड्रम। अरे भैया, मोके ना चाही तोर ड्रम, हई पकड़ाओ, लेके जा, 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 जा अपन ड्रम। कैसे ना चाही? कैसे ना चाही? ससुर जाने कब से ठाढ़ हई और कहत ही ना चाही। अरे भैया, ना चाही तो ना चाही, कोनो जबरदस्ती है कि हम ही खरीदे? अंते जाके बेच लो। अरे, हम बेचे ना आए हूँ, हम दे आए हूँ। अरे भैया, तो मैं कौन मंगाया हूँ? यह पता लिखावा गया रहा। अरे, ई कौन लिखवावा तुमके पता? अरे, फोन आवा रहा। अरे भैया, मैं कोनो फोन नहीं किए हूँ। अच्छा तो ई बताओ बहन जी, तू घर के को हो? अरे, हम यह घर के मालकिन हैं। अरे, फोन पे तो यह कहत रहो कि हम घर के मालकिन हैं। मालकिन बोलत हउँ? मैं तो कोनो के फोनो नहीं कियो। अरे भैया, तोहके गलतफहमी है। हाँ, मैं तो कोनो के फोनो नहीं कियो है। मैं कुछ ना जानती हूँ, मैं लावा है तो तोहके लेके पड़ी। अरे, बड़ा टेढ़की है, मनते नहीं। ऐसन करी बहन जी, हम उतने दूर से ला हैं तो लौटाई के ना ले जाब, कुछ कम दे दी और धई ली। अरे भैया, हम ना धर पाइयो, नीला ड्रम हम ना धर पाइयो। लाल, काला, उज्जर, पीला कुछ हो तो धर लेते हो, नीला ड्रम ना धर पाइयो, आप ले जाओ। अरे बहन जी, ड्रम में अचार नहीं रखना है आपको, नीला हो चाहे पीला हो, सब एक ही काम में आता है। और तो और, ड्रम तो नीला ही चलता है ज्यादातर, आपको हर जगह नीला ही दिखेगा। अरे भैया, अब एका हम कैसे बताऊं, लागत है न्यूज व्यूज नहीं देखत है का? पूछूं भला। का भैया, न्यूज नहीं देखत हो का? अरे बहन जी, यहाँ काम के पड़ी है कि न्यूज के पड़ी है? इतना फालतू टाइम थोड़ी रहत है। अब तुम्हारे पास तो काम धाम है नहीं, अब बैठे बैठे न्यूजे देखिया। ई दे जरा उल्टे बताई। अरे बहन जी, जल्दी करा, घामे ठाढ़ हैं और हमरे पास काम है, इतने थोड़ी ना है। जब हम कह दियो, ना हम मंगायो हैं, ना हम ले हैं। ड्रम उठाओ, ले जाओ। पता नहीं कौन मंगावा है, हमरेन घरे आ गो लेके। अरे तू ऐसे ना मनबू। हई देखा, हई देखा, अब देखाई तुहे नंबर, तब तू मनबू। अरे, ई तो छिपकलिए नंबर है। कवन छिपकली? ई छिपकलिया दुइ ड्रम मंगवाए है, औ मोके एक ड्रम बताए रहे। अरे दादा! अच्छा, अब मैं समझूं। एक ड्रम होई झिमरुआ खातिर, एक ड्रम होई मोरा खातिर। अरे भगवान, रक्षा करो। होई गयो होई मन के तसल्ली, हई ड्रम ला, मोके पैसा दा। भैया, तू ई ड्रम ले जा, जा ना। भैया, तू पैसो ले, ड्रमो ले, और दोनों लेके चला जा, ठीक बा? हम तोके पैसो देत हई। बढ़िया पागल बूढ़ मिली है, हमके पैसो देत है, ड्रमो देत है, और कहूँ दूसरे जगह बेच लेबो, और फिर पैसा मिल जाए हमके। मोका लागत है दिमाग तो खिसकी है थोड़ी, डबल फायदा होइ जाए हमार।